Күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Җин Светлана. Эндр мана һарцд. Әрәсән президент Владимир Путин җил болһн болдг барин конференц давулв. Эн җил харһлт ковид өмнк урднь олзлдг кевәр болв. Журналистнрин тәвҗәх сурврмудар орн-нутгт болн нарт делкәд тогтсн бәәдл медгднә гиҗ Хальмгин Толһач Бату Хасиков темдглв. Ик оньг барин конференцд пандемин төрт күрггдв. Эн төрәр Хальмг Таңһч хамцу иммунитетин кемҗәнд күрч йовна, эн күн болһна тәвц гисн тоолврарн Толһач хувалцв. Орн-нутгин Толһач Әрәсәд тосхлтын халхар тогтсн йир сән үзмҗин тускар келв. Давҗах җил мана таңһчд 104 миңһн дөрвлҗн метр гермүдин бәәрн эдлврт орв. Эн зуралсн зураһин 113 процент болҗана. Дәкәд болхла, Элстд шин микрорайон тосх зура бәәнә гиҗ таңһчин Толһач зәңглв. Региона туск кесг төрмүд бас босхгдв. Тер дунд 2017-гч җилин туула сарин 1 шинин хөөн нурҗах гиҗ тоолгдсн гермүдт бәәх улсиг шин гермүдт орулх зура белдгдҗәнә гиҗ Владимир Путин темдглв. Мана президент цуг девсңгин һардачнрт өөдән күцл тәвҗәнә. Орн-нутгин әмтиг үүмүлҗәх төрмүдиг президент сәәнәр меднә гиҗ Хасиков товчлв. Мана таңһчас тавн журналистнр аккредитац авсн билә, эдн дунд мана шишлң корреспондент Юлия Махалиева. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгин правительствин ахлач Юрий Зайцев Әрәсән регионмудын делгрлтд нерәдгдсн правительствин комиссин сүүрт орлцв. Босхгдсн һол төрмүдин негнь түләһәр тетклһн болв. Әрәсән правительствин ахлачин дарук Марат Хуснуллина темдглсәр, өөрдҗ йовх шин җилин байрин өдрмүдт онц оньг әмтиг сән чинртә коммунальн таалар тетклһн болҗана. Тер дунд ЖКХ-н предприятьмудт, күцәгч болн муниципальн органмудт дааврта улс церглх зөвтә. Түләһәр теткхин төлә кергтә түлә урдаснь белдҗ, күцц аварийн бригадмуд бүрдәх кергтә гисн дуудвр кев. Хальмгт ЖКХ-н болн энергетикин предприятьмуд штатн янзар көдлҗәнә. Түләнә кемд регионд зуралснас эрт райодар һаха сарин 30-ас авн, Элстд хулһн сарин 8-ас авн эклсмн. Кемр ямаран нег аюлта бәәдл тогтхла, жилищн-коммунальн эдл-ахун объектмудыг электр күчәр теткхин төлә 18 йовдг дизель генератормуд бәәнә. ЖКХ-н болн энергетикин объектмудыг түләнә кемд белдхин төлә цуг девсңгин хазнас болн предприятьмудын мөңгнәс 176 сай арслң мөңгн йилһгдсн билә. Сүүрин орлцачнр регионмудт федеральн тоод бәәх һазрин участкудыг эврә хәләцәр олзлҗ, залҗ чадх зөвин туск сурврмудар бас күүндвр тогтацхав. Эн төрәр күцәҗәх кергүдин зөвиг икдүлх кергтә гиҗ Хуснуллин темдглв. Һазрин участкудыг ик зунь олн үртә өрк-бүлмүдт өгхин төлә регионмудт йилһгдсмн. Фитомелиорацин, гөрәснә то хадһллһна, ө-шуһу модна болн нефтин болн газин шин ормин хәәврин тускар таңһчин йиртмҗин көрңгин болн эргндк харлһна министр Очир Джамбинов РИА «Калмыкиян» барин цутхлңд журналистнрла давсн харһлтд келв. Давсн җилин аш диглҗ, эн җилин таңһчин Толһачин болн Хальмг Таңһчин правительствин дөңгәр Элстин ө-шуһу модна эдл-аху хадһлгдв. Шаңһа зураһар «Экология» келн-улсин төсвәр 1200 гектар һазрт урһмл суулһгдв. Учрежденин материальн-техническ ул батргдв. Һол күцл болхла тәрҗәх урһмл модна аһу икдүлх гиҗ министр келв. Таңһчд нефть болн газ бәәх шин орм олхар давулҗах хәәврин керг ик өөдән чинртә. Региона Толһачин нилчәр түрүн болҗ Хаптагайск участкд эклсн көдлмш ирх җил цааранднь давхмн. Хальмгин һазрин көрңг шинҗлгдәд уга гиҗ Очир Джамбинов темдглв. Киитн эклснәс авн Хальмгт чонмудын болн цәәвр чонмудын то икдв. Эдн малд болн малчнрт ик әәмшг күргҗәнә. Зерлг аң-аһурсна то икдҗәхиг министр зәңглв. Хальмгин һазрин ик зууднь 11 егермүд көдлҗәнә, эднә чидл күрчәхш. Дәкәд болхла таңһчд гөрәснә то хадһлгдҗана. Кесг җиләс авн түрүн болҗ эдн «Хар һазр» заповедникәс көндрәд, шин җилд Улан дегтрт орсн шовуд хадһллһна көдлмш бас давулгдхмн гиҗ министр келв. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствин зәңгәс. Давсн хонгин эргцд ковид-19 гемәр 17 күн гемнв, 19 күн эдгв. Гем экләд тарсн цагас авн 722 күн өңгрв. 146 күн инфекционн больницд орв, 15 күн күндәр гемнҗәнә. Эднәс тавнь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән гемнҗәх улсла харһсн 472 күн бәәнә. Яшкулин района толһач Савр Мушаев давсн җилин аш диглҗ, ирх җилин зураһар хувалцв. Эн җил Яшкуль селәнд Гагарина, Лопатина нертә уульнцин капитальн ясвр кегдв. Дәкәд болхла Гашун селәһүр ордг хаалһ ясгдв. Утта селәнд бичкдүдин сад секгдв. Района агропромышленн комплекс хуучн кевәр «Улан Хөөч», «Кировский», «Чилгир-1», «Цаһан Усн-1» селәнә предприятьмудин нилчәр өмн йовна. Районд йисн бичкн предприятьмуд, 357 КФХ, 347 ЛПХ үүлднә. Района эдл-ахусар 50 000 бод мал, 420 000 хөд, ямад бәәнә. Ирх җилд келн-улсин «Сойл» төсвәр Хулхута селәнд селәнә сойлын герин капитальн ясвр болх гиҗ зуралгдҗана. Яшкульд Городовиковин болн Үлмҗиевин нертә уульнцар хаалһс тосх зура бас бәәнә. 2022-гч җил Привольн селәнд олн дамшлта эмчин офисин тосхлт төгсхмн. Өдгә цагт эрсмүд босхгдҗана. Шин җилин байрин өдр күртл 7 хонг үлдв. Школмудар болн садикудар шин җилин байрин керг-үүлдврмүд давулгдҗана. Хотл балһсна уульнцс сәәхрв. Элстин һурвн талвңгудыг һацур мод кеерүлв. Өөрдҗ йовх шин җилин байрин темдг эргнд таңһчин күн болһн эврә герән сәәхрүлҗәнә. Ноһан урһмл хулдҗ авх арһ дала болв чигн, йос эвдҗ шин җилин кеерүлиг герүрн авч ирдг улс бас харһна. Ямр кевәр таңһчин ховр ө-шуһу модна көрң хадһлгдҗахин тускар мана дарани зәңгт соңстн. Шин җилин байриг эркн биш ноһан урһмл мод кеерүлҗ темдглдг авъяс бәәнә. Өдгә цагт базрт әмд чигн, һарар кесн кеерүл модд дала болв чигн, зәрм әмтн байрин һол сәәхләс хулдҗ авхар седхш. Бар сарла таңһчин йиртмҗин көрңгин болн эргндк харлһна министерств шар харһа модн урһдг һазриг тогтсн авъясар чаңһ харулна. Полицейскуд болн ө-шуһу модд харлдг инспектормуд өдр сө уга шар харһа модд урһдг һазриг бар сарин 31 күртл манна. Энүг МВД-н хазгудла хамдан күцәнәвидн. Кемр шар харһа модд хулхалсн йовдл харһхла, күн ялд унхмн гиҗ Хальмгин Таңһчин ө-шуһу модна болн эргндк харлһна министерствин ах государственн инспектор Валерий Баринов келв. Давулҗах керг-үүлдврин ашар эн бичкн һазрт урһҗах тоота шар харһа модд хадһлҗ болҗана. Ө-шуһу модна көдләч Валерий Дулькина келсәр, мана һазрин йиртмҗин хату бәәдләс иштә 1972-гч җил суулһгдсн модд цааранднь делгрҗ өсчәхш. Тиигәд бәәсн урһмлыг хадһлх кергтә болҗана. Энд урһҗах модд хадһлһна керг-үүлдврмүд җилин эргцд давулгдна. Дәкәд болхла, сүл цагт шар харһа модта һазр шаңһа ө-шуһу модна көрңд орв. Эн бәәдл урһҗах модна тоод болн чинрт ик тус күргх гиҗ эрдмчнр тоолҗана. Дәкәд болхла, шар харһа модд урһҗах һазриг йиртмҗд дурта улст болн туристнрт таалта кех зура бас бәәнә. Аҗин Светлана, Басхан Айна, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Элстд Балакаевин нертә негдгч тойгта дегтрин көрңгин филиалд капитальн ясврин түрүн девсң төгсв. Дегтр хадһлдг һазриг шинрүллһнә төлә келн-улсин «Сойл» төсвәр федеральн хазнас 5 сай арслң мөңгн йилһгдсн билә. Ясврин көдлмш кегдсн деерән сойлын учреждень интерактивн оборудованяр болн мебеләр теткгдв. Элстин администрацин элчнрин келсәр, дегтрин саң удл уга эврә үүдән секҗ, умшачнртан тосхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.